أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлы, оьрметли дин кардашлар, иншалла, буьгуьн насихатымыз болаяк проценттинъ акында. Аьли ол процент бизим яшавымызда бек катысты, онсыз коьбиси яшап болмайдылар. Не этейик деп токтайдылар. Не этейик деген мен олай болмайды, соннан сакланмага керекпиз. Пайхамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам, ол оьзи оны коьтерген заманда ети коьктен, сол ети коькти коьреди. Оьзининъ уьстинде аьли айындырык яркыраган заманда яп-ярык болып, коьк гуьрилдеп, сондай сеслер шыгады. Айындырык яркырагандай болып, эм уьйкен коркув сеслер келеди. Соннан сонъ бир аьдемлерди коьрдим, дейди. Сол аьдемлер оьзининъ алдына курсакларын да салган, курсаклары уьйдей, дейди. Сондай да уьйкен курсаклары. Сонынъ курсакларыннан, дейди, сол курсаклары коьринеди, прозрачный. Сонынъ ишинде йыланлар толы, дейди, курсакларынынъ ишинде. Мен сорадым: «Я Джабраил алейхиссалам, бу неткен аьдем болды, бу неткен халк, буьйтип кыйынлыкка туьскен аьдемлер?» Ол пайхамбарга явап береди Джабраил алейхиссалам: «Бу аьдемлер процент пен яшап, процент ашайтаган аьдемлер», — дейди. Мине суьйтип, дейди, олар кыямат куьн кыйналаяклар. Азан Алла сакласын. Проценттинъ куьнаси, дейди, 72 куьнаси бар, дейди. Сонынъ энъ де кишкейи, оьзинъ де динде, ананъ да динде. Но ама, дейди, ананъ ман бирше яткан кимик, сондай куьна казанасынъ, дейди. Онда энъ де кишкейи сол куьнаси. 72-динъ энъ де кишкейи сондай болады. Оьзинъ ананъ ман болгандай боласынъ. Проценттинъ, дейди, бир монет процент келетаган болса сага, сонынъ, дейди, куьнаси 30-га якынлайтаган куьна этилинеди зина яктан. Зина деген оьзинънинъ хатынынъ ман болмайсынъ. Некесиз баска хатынлар ман болаган. 30 кайтам сен бирев мен болсанъ, соннан артык болады, дейди, сага, дейди, бир монет процент келетаган болса, дейди. Кыямат куьн Аллаху Таала: «Турынъыз», — деп айтар, дейди, баьрисине де турып. Оларды шекпеге, олардынъ куьналарын, олардынъ савапларын бермеге баьрисин де тургызар, дейди. Сонда, дейди, яхшылар да турар, яманлар да турар, дейди. Ама бир халк болар, тураяк болады, йыгыладылар, тураяк болады, тура алмайдылар. Аягын шалып, йыккандай алып йыгыладылар, дейди. Яде ана авырыйтаганлар бар ша, аса таяксыз тура алмайтаганлар. Мине суьйтип шайтан оларды бийлегендей болып, суьйтип турады. Олар не уьшин тура алмайды десе, Алладынъ алдына турып болмаяк, дейди. Куьнали аьдемлер де турарлар, яхшы аьдемлер де турарлар. Ама мына процент ашайтаганлар, процент пен яшаганлар Алладынъ алдына турып болмаслар, дейди. Алла сакласын, я Алла. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бизим бийимиз пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам наьлет берген. Наьлет деген проклинать эткен. Сондай аьдемлерди, эндиги ойлап каранъыз, проклятие деген зат бек яман. Пайхамбардынъ оьзи проклинать эткен болган сол аьдемлерди. Пайхамбардынъ заманында бир туье болган, соны туье иеси юрмеген заманда, соны кыйнаган заманда, сол иеси, дейди, сол туьеди, дейди, наьлетлеген, дейди. Алладынъ наьлети болсын сага деп айткан, дейди. Соны, дейди, пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам эситкен заманда, сен, дейди, оны, дейди, эндиги кулланып та болмайсынъ, дейди. Оны минип те болмайсынъ, дейди. Сол туьеге бирев де янаспаган, иеси де янаспаган. Сол туье оьзининъ юриси мен оьзи картайып суьйтип оьлген, дейди. Бирев де тиймеген, дейди. Оьзи авырып суьйтип оьлген. Каранъыз ше, пайхамбар да наьлетлеген. Биздей аьдем наьлетлеген болган оьзининъ малын. Аьли буьгуьнлерде биз коьремиз, тетейлерди, анайларды коьремиз. Алладынъ наьлети тийсин сага деп айтатаганлар болады. Онсонъ бир заман шыгады, меним балам ишеди, меним балам кыдырады, меним балам мага тынъламайды деп. Ярамайды наьлетлемеге. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам оьзининъ дин йолы ман наьлетленген, наьлет берген, проклинать эткен мине халкты. Процент ашайтаганларды, процент беретаганларды, процент алатаганларды, эм процент беретаганларды. Процент алатаган аьдем айтады, оьзине сылтав излейди. Мен не этейим, дейди, ол бергеннен сонъ мен аламан, дейди. Мага, дейди, савлыгымды карама керек, мага той этпе керек, халктан кем болмайман, баска зат этпе керек, уьй салма керек деп суьйтип оьзин сылтав излейди. Йок, ярамайды. Аллаху Тааладынъ элшиси пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам наьлет берген соларга. وشاهدين وكاتبه. Сол, дейди, процент беретаганлардынъ ишиндеги свидетельлерге, шайытларга, бирев процент алаятыр, бирев кредит алаятыр, бирев ипотека алаятыр. Сонда ипотека ялгыз оьзининъ басы ман барып коймайды ол. Ипотека болсын, кредитка болсын, яде вот сонда эки аьдем алып барады сол, яде бир аьдем алып барады сол кол баспага. Сол аьдемди де наьлетлеген пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Язатаган аьдемди де наьлетлеген. Эм дейди, катынлар аьли оьзининъ касларын юлкадылар. Юлктырган аьдемди, юлккан аьдемди, юлктырган аьдемди де пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам наьлетлеген. Неге тувыл да Аллаху Таала берген сыпатты сен туьрлендирмеге керек тувылсынъ. Сага зыян бермейтаган болса, о заманда, например, авызынъ кыйсык болып тувды сен. Соны операция этип, бираз туьзетпеге болады, сондай-мундай затларды этпеге болады. Ама касларынъ юлкып, биревге сыпайылыкка болып, нестке болып, олай ярамайды. Мухаллал ва мухаллал лаху. Мухаллал деген арам затты алал этеген зат. Я да айтады ше, катын оьзининъ байыннан уьш кайтам айырылганнан сонъ, дагы ога бу байына барып болмайды. Соннан сонъ бу досына айтады: сен, дейди, оны неке кыйып ал, дейди. Соннан сонъ, дейди, оны йиберерсинъ, мен аларман, дейди. Мине суьйтип, ога сондайлар да, мине шушы биринши эркеги де, экинши эркеги де суьйтип бир-бирисине алал этетаган болса, олар да, Аллаху Тааладынъ элшиси пайхамбар наьлетлеген. Ва маниу садака, зекетин бермейтаганлар, садакадан кызганатаганлар, Аллаху Тааладынъ элшиси оларды наьлетлеген. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: ма яксибу абдул мала минал харам, фаятасаддакъу бихи, фала юджал алейхи. Ким, дейди, кесписи, кеспи деген заработок. Кимнинъ кесписи, дейди, арам йолда болган болса, дейди. Сол оьзининъ, дейди, сол арамнан алады, эм, дейди, садака береди, межигит курады, я да медресе салады, я да йол салады. Ама онынъ келетаганы, заработогы, онынъ кесписи заводлары бар, винный завод, шагыр этетаган, аракы этетаган, баска, например, я да процент пан курылган туькенлери бар. Мине шушы затлардан сен, дейди, не шаклы садака берсенъ де, оннан пайда йок. Тенълестиреди, тенълестиреди. Артыгы артык болады. Кимнинъ, дейди, кесписи алал болып, ама ол, дейди, шыгарса арам йолга, ол артык болады ол аьдемнен. Кайсы аьдемнен? Кимнинъ, дейди, кесписи, заработогы арам, но шыгарган заманда алал йолга шыгарады. Оннан артык болады. Ол оьзин, мысал айткан заманда, бир агай, оьзининъ, агай болсын, аьдем болсын, оьзин кыйыны ман, териси мен табады. Соннан сонъ оны шыгарады не затка? Ишпеге шыгарады, я да биревге процентке береди. Ну, ол да ярамайды. Ну, ама ол артык болады ана аьдемнен, онынъ келетаганы арам йолдан келеди. Например, заводлары бар, шагыр заводлары, я да процентке курылган бир заты бар, соннан акша келеди сога. Ол оны межигит салмас эди, онынъ, например, баскаларга коьмек этпес эди. Йок, ол аьдем неге тувыл да, онынъ, дейди, басы арам. Мине бу аьдем оьзининъ кыйыны ман, оьзининъ териси мен тапкан аьдем тавба этип болады. Тавба деген оькинмеге болады. Мен туьнен иштим де койдым. Аппак акшамды арам йолга шыгардым да койдым. Я Раббим, мен тавба этемен. Тавба эткеннен сонъ, ана онынъ тапкан, аьли де калган акшалары тур, онынъ алал йол ман машина алганы, уьй салганы, уьйин ашатканы, неткени, олар баьри де алал болып турады ше. А мине мунавдыкы процентке яшап турганы, заводтан, шагыр заводтан, аракы заводтан келип турганы, ол оны полностью сыпырып, тайдырмай турып, ол оныкы тавба болмайды. Неге тувыл да, ол аьдем келген, онынъ салган уьйи де, онынъ балаларын оьстиргени де, ашатканы да, баьри де арам. Ол аьдем буздынъ уьстине уьй салган кимик болады. Ким аьли буздынъ уьстине уьй салады? Танъласы куьн язлык келген заманда ирип тайса, уьй бузыла ма? Бузылады. Мине суьйтип ол аьдем де, соныкы да, кыямат куьн барган заманда онынъ уьйлери де, онынъ оьстирген затлары да, неслери де, бир заты да кабыл болмайды. Ога тавба эткеннен сонъ, акка кайтканнан сонъ, ол баьри затты да йойтып таслама керек. Яккандай этуьв керек. Янъыдан ога оьзин ак кыйыны ман тавып, суьйтип яшав курмага керек. А мине аьдемге яшав бойынша яшап турып, ол кыйыны ман, ак териси мен тавып турып, ну, ишип койды, зат этип койды, ол сол ишкени уьшин тавба этеди. Ну, ана яшаган затына, ашаган заты, ол ога дейим курган заты алал ман курылган. Вот соны билмеге керек, кардашлар. Умар бин Хаттаб айтады, разияллаху анху: «ما ظهر الزنا وأكل الربا». Мине яшавда, дейди, яйылса, дейди, зина, прелюбодеяние, арам йол яйылса, коьринуьв аьлге шыкса, уялмайдылар, кыдырадылар, нетедилер, сол куллык, сол ис, сол арам ис модага шыгып кетсе, эм, дейди, процент, процент деген сол ипотека алаятырлар, кредит алаятырлар, соннан сонъ процентке береятырлар, процент пен яшаятырлар. Сол заманда, дейди, яшав, дейди, бузылады, дейди. Бизим коьзимиздинъ алдында бузылмайды. Сол яшав яшав тувыл, дейди. Берекетсиз яшав сол. Али ибн Аби Талиб айтады, пайхамбардынъ доьртинши халифы. «من اتجر قبل أن يتفقه في الدين». Ким, дейди, савдагерликти юритип басласа, савдагерликти окымай, дин бойынша билмей, не зат ярайды, не зат ярамайды, не зат алал, не зат харам, соны билмей турып, дейди, дин бойынша сол савдагерлик юритип басласа, бизнес, бизим аьли айтувы ман бизнес юритсе, дейди, сол «فقد ارتطم في الربا», сол, дейди, ютылады, дейди. Тагы да ютылады. Не затка ютылады? Сол рибага, сол, дейди, процентке ютылады, дейди. Неге тувыл да, алал ман арамды айырып болмайды ол аьдем. Сол, дейди, куьнага ютылады. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, пайхамбардынъ халифа айтады: «لا يبيعن في أسواقنا هذا قوم لم يتفقهوا في الدين». Олардынъ оьзин курган базарлары болган, сол алдынгы халифлердинъ. «Бизим базарымызда сондай аьдем, — дейди, — савдагерликти юритпесин, бизнесин юритпесин, эгер де онынъ, — дейди, — билими болмаса», — дейди. Савда яктан, бизнес яктан онынъ шариат бойынша билими болмаса, ол аьдем кирмесин сол базарга, дейди, сатпага. Абдурахман бин Сабит айтады: «إنما يؤذن في هلاك القرون إذا استحلوا أربعا». Бир халкты, дейди, аьлек этпеге болмага, дейди, ыхтыяр бериледи. Аьлек деген соны, дейди, истребить этпеге сол халкты шариат бойынша ыхтыяр бериледи. Сол аьдемлер доьрт затты алал этсе, дейди. Шариат бойынша арам этип турган болса, солар, дейди, сол доьрт затты арам этип турган, солар, дейди, алал этсе, дейди, сол халкты, дейди, шариат, дейди, оны, дейди, тайдырады, дейди. Йойытады соны шариат. «إذا نقصوا الميزان وبخسوا المكيال». Шекки мен алдататанлар, шекки мен уратанлар, мине шулар, дейди. Солар, дейди, солар, дейди, мунда коьбейсе. «وأظهروا الزنا», эм, дейди, прелюбодейлер, прелюбодеянкалар, прелюбодейлер, харам, некесиз яшайтанлар. «وأكلوا الربا», эм, дейди, процент пен яшайтанлар, процент беретанлар да, алатанлар да, дейди. Не уьшин оларды, дейди, шариат оларды, дейди, йойытады? Не уьшин шариат оларга, дейди, суьйтип каты карар шыгарады? Неге тувыл да, «لأنهم إذا أظهروا الزنا أصابهم وباء». Неге тувыл да, дейди, зина, некесиз яшав коьбейген заманда, дейди, ваба деген, дейди, авырув, дейди, яйылады. Сол яман ятув ман туьрли-туьрли авырувлар келеди. Оны ман, дейди, бирев, дейди, мунда аькелип баскаларга яйма болады, дейди. Эри, дейди, юрип, оьзининъ хатынына, уьйинде олтырган хатынына, дейди, авырув бермеге болады. Аьли Дагестан сол авырув ман авырып ятыр. Неге тувыл да, турлар ман юрерлер, баска ерлерден келедилер. Соннан Алладан коркпайтанлар сол кызлар ман, сол хатынлар ман, оларга ким мен ятса да башкасы йок, сол кызларга, сол хатынларга. Суьйтип олар оннан сонъ уьйине аькеледи, оьзининъ хатынын авыртады. Мине сол уьшин яман коьргенлер, шариат сол уьшин яман коьреди оны. «وإذا نقصوا الميزان وبخسوا المكيال منعوا القطر». Эгер де, дейди, шекки мен алдатса, шекки мен уратаган сол зат яйылса, дейди, сол заманда, дейди, Аллаху Таала, дейди, бир тамшы ямгыр бермейди, бир тамшы. «وإذا أكلوا الربا جرد عليهم السيف». А эгер де риба, процент яйылса, процент, дейди, халкка мода болып шыкса, соларга, дейди, хынжал ашылынады. Хынжал кыныннан шыгады сол аьдемлерге. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Бир заман келер, — дейди. — لا يبقى أحد إلا آكل الربا. Сол заманда, — дейди, — процент ашамаган аьдем болмас», — дейди. Сондай заман келеди. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам оьзининъ заманында айткан. Процент ашамаган аьдем болмас. Соннан сонъ асхаблар: «Ба, сондай заман келер ме экен?» — дейди. Оларга тамаша болады олар. Сол процент ашав эндиги айтып тур ша, 72 куьнадан артык деп. Сонынъ энъ де енъили оьзининъ анасы ман яткан кимик. Сонынъ энъ де енъили. Суьйтип деп оны олар коркатаган болган. Суьйтип деп, оны процент ашайтаган заман келер ме экен деп, суьйтип, дейди, пайхамбардан сораган болган. Сол заман сораган заманда: «من لم يأكل منه يصيبه من الغبار». Эгер де ол аьдем процент ашамайман деп айтса да, дейди, ол, дейди, сонынъ шанъын ютар, дейди. Ол нешик болады? Ол, дейди, яде, дейди, сол процентти язатаган аьдем болар, дейди. Яде процентке свидетель болар, дейди. Яде, дейди, сол процентти аьруьв коьретаган аьдем болар, дейди. Кредит алганды, ипотека алганды. Ипотека алып, бирев дув ширтеди: «Мен квартиралы болдым, уьйли болдым». Той, уьйкен той курады. Процентке той курады, сонда барып, соны кутлайдылар. Мына аьдем барады, сол аьдемге барып, соны кутлайды, баласын, атасын кутлайды. Ол той курылып ятыр не затка? Процентке курылып ятыр. Ипотека алынып ятыр, процент. Сонынъ машин ипотека алынды, соны кутлайдылар, кайырлы болсын деп. Арам йол ман келген зат кайырлы бола ма? Кайырлы болсын деп, сол берекетли болсын деген зат. Сол затка еттик. Мине сол затты биз, процентти ашамасак та, биз сонынъ шанъын ютамыз. «ويل للمطففين». Куранда айтады, Мутаффифин деген сурада. Бир, дейди, ойтан болар, дейди. Сол ойтан, дейди, ол яханнемнинъ ишинде, дейди, сол ойтан, дейди. Сол ойтан: «للذين ينقصون ويخونون في الكيل والوزن». Ол, дейди, сол ойтан уьйкен шукыр, дейди. Сол яханнемнинъ ишиндегиси, яханнемнинъ ишинде тагы да бир шукыр болады. Сол шукырына кирер, дейди, сол шекки мен алдатканлар, сол шекки мен урганлар. «ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون». Олар ойламайтаган болаяк, дейди, кай заман болса да Алладынъ алдына тураягын. Сол куьнди коьрме, «ليوم عظيم». Олар, дейди, сондай уьйкен куьннен коркпайтаган болаяк, дейди. Аллаху Таала коркув береди бизге Куран ман. Сондай бир куьн болар, дейди. Биз аьли шушы дуныяда не заттан, кайдай стихийный баьле келсе де бизге, басымызга, аьдем оьле ятыр, уьй авып ятыр, ер ярылып ятыр, кургак туьсе ятыр, оннан артык зат болаяк, оннан 100 кайтам артык болаяк Аллаху Тааладынъ, ана, коркув беретаган куьнлери. Сол куьннен, дейди, сол куьннен коркпай ма сол аьдем? «ويوم يقوم الناس لرب العالمين». Ол куьннен коркпай ма? «رب العالمين», сав весь дуныядынъ, дейди, Кудайынынъ алдында тураягына ол эсине келмей ме сол аьдемлер? «ووجدوا ما عملوا حاضرا». Олар табарлар эткен затларын, дейди, сол куьн табарлар, дейди. «ولا يظلم ربك أحدا». Аллаху Таала биревге де зулмы бермес, дейди. Зулмы деген биревдинъ куьнасын биревге бермес, дейди. Аьдилсиз, несправедливо онда этилмес бир зат та, дейди. Аьдилсизлик болмас онда, дейди. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «إن العدل ميزان الله تعالى في الأرض». Аьдиллик, дейди, ол, дейди, мине шушы дуныяда, дейди, Аллаху Тааладынъ шеккиси, дейди. Аьдиллик, аьдилликти, справедливость. Сол справедливость, дейди, шушы дуныядагы ким сол шеккиди колына услаган болса, дейди. «فمن أخذه قاده إلى الجنة». Сол ким, дейди, соны колына услаган болса, соны, дейди, алып, еннетке киргизер, дейди. Сол справедливость, сол аьдиллик кимде бар болса. «ومن تركه», ким, дейди, аьдилликти койып, дейди, ялган айтып, халкты урып, халкты алдатып, процентке яшап, мине суьйтип юрген аьдем, «ساقه إلى النار». Соны, дейди, кувып, айдап, малды биз айдап, кайтип киргиземиз котанга, суьйтип, дейди, яханнемнинъ ишине киргизер, дейди. Азаннан Алла сакласын. «فعليكم بالعدل لتنجوا من العذاب الأليم». Сол уьшин сиз, дейди, ысланынъыз. Не заттан ысланынъыз? Аьдилликтен катты ысланынъыз, дейди. Сол справедливостьти сиз, дейди, тутынъыз, дейди. «لينجوا من العذاب الأليم», сакланмага уьшин, не заттан? Сондай коркув куьнлерден сакланмага уьшин. Аллаху Таала бизге айтып тур Куранында, сол куьннен сакланув уьшин биз мунда колымызда сол шеккиди тутпага Аллаху Таала насип этсин, я Алла, сол аьдилликти юритпеге. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.